Pak Mandor, tabe saya dulu. Kan ini belum selesai catnya. Nah, ini agak rapi mi. Nah, rapi mi sedikit, toh. Tunggu dulu. Kita lihat ke bagian atas bagaimana. Kalau memang bagian atas itu kan masih tassemeng i toh. Iya, iya, iya. Karena kemarin tukang memang lagi belum, oh, belum bisa, iya. Ada, ndak terlalu kerjanya anu, di'? Iya, karena belum pi. Istirahat ki dulu sedikit. Oh, begitu di'. Iya, iya. Cocok mi toh di atas ka, ini agak rapi. Ini kan belum rapi pi depannya. Iya, iya. Kalau bisa, anggota ta bersihkan dulu ini, di'. Iya, iya. Karena dia masih ada pasirnya. Iya. Nanti saya panggil ki lagi kalau selesai mi. Siap, siap, Pak. Iya, ada ditambah-tambah, paling uang rokok sama minum. Iya, oke mi itu. Kita mau urus ki, di'. Iya, siap, oke. Panggil mi anggota ta. Iya, iya. Ya, makasih banyak. Iya, iya. Hari libur poeng na jaina tong seng pekerjaan mau ditambah-tambah. Maksudku saya nanti pi ada semua pi anggotaya. Takkala suruh mi anak-anak kapala deka ada, masih ada ji kulia' di sini, patapis-tapis ka. Cari ki rong. Hancur ko Anca. Belum pi tang hari Sabtu. Labbusu'i chip ka karamme. Pacce tong. Woi, mana ko? Mana semua ini? Tidak ada tong pekerjaan. Hei. Ini belum. Ada orang kah? Bos ka juga tidak ada tong pi datang. Deh. Ih, cewek cantik na. Ku gombal mako. Sini ke. Ih, tidak mau na. Tidak ada tong lagi pekerjaan. Iya, Bos. Kenapa, Bos? Apa nu begitu, sanging cewek mami nu tegur-tegur? Biasa, Bos. Ka tidak ada kerjaan didapat, selesai mi juga proyek ka sana. Mau ko uang chip? Boleh. Ada pekerjaan. Di apa, Bos? Ringan ji kah? Ringan sekali ji. Pokoknya pekerjaan anak-anak ji. Oh iya, di mana itu, Bos? Di situ, situ. Kulia' ki dulu. Iya. Itu rumah yang ada pagarna toh? Iya. Nah, di depan itu ada pasir-pasir. Bersihkan mami itu pasir. Bukan itu yang pasir ka sana, Bos? Iya, itu mi, itu. Oh, iya. Oke? Iya. Ngerti jako toh? Iya. Siap? Iya, tapi butuh satu orang dulu di', panggil dulu sana. Iya, kau atur mami, nanti kau mami bagi toh. Iya. Oke. Iya, ke sana dulu saya, nah. Iya, Bos. Oke. Col. Mau ko tidak uang chip? Mau tidak uang chip? Chip. Iya. Boleh. Ayo. Ayo. Kerja di sana. Siap. Ini. Apa mau dikerja? Ini kayaknya kerja ini. Tapi jangko dulu, kulia' ki dulu. Oh, cocok mi, ada pagarna. Ini mi. Sembarang ji saya. Mau jako? Ba, bisa, bisa. Ayo pade. Nda capek jako ini kah? Nda. Iya, ka sedikit mami ini. Iya. Banyak mi, ini jangan. Ih, kenapa na tidak selesai pi ini? Adede, mana mandor ka itu? Aduh. Bos, sudah mi ku kerja, Bos. Main porong? Iya. Anu, ini begini, Bos. Sudah mi, anu, Bos, ku kerja itu yang kita suruhkan ka. Ini berkeringat-keringat ma' juga sama temanku. Panggil. Oh iya, tappa' ma' kalau kau ji ya. Siap, Bos. Bersih betulan mi di depan? Yo, eh. Aman. Betulan ko? Aman, Bos. Oh iya, nanti pa saya hubungi dulu yang punya rumah toh. Iya. Baru saya minta anunya, baru saya gaji ko di situ. Oke? Iya. Oke, sip. Minum dulu anu, sirup warna putih. Enak itu, nah. Weh, salah, bukan begitu. Di bawah, Li. Ya, Pak, ya, nah. Ke sana dulu, Pak, saya dulu. Kau dulu mau sama teman, toh? Iya. Oke. Sini dulu deh. Deh. Enak tong itu kalau sudah kerja keras baru air es dihantam. Bosku. Pak Mandor. Iya. Aduh. Selesai mi. Selesai. Kanca, iyo. Selesai apa? Lihat dulu. Wih. Apa mi na kerja anggotaku ini, Malik? Bagaimana? Nda selesai-selesai. Bagaimana itu anggotamu? Deh, kodong pammopporang, Pak, pammopporang. Nda kutau ki, nanti kutanya ki itu anggotaku, apa hari na kerjakan. Kenapa na nu bilang selesai mi, belum? Aduh. Bagaimana cara? Aduh, dari tadi mi ku bilang selesai, selesai. Kita bilang. Iya, Pak, minta maaf ka. Nanti ku kasih anu itu juga anggotaku, ku marah-marah tongi. Jangki, Pak. Ih, jangki, Pak. Jangki, Pak. Masih normal, Pak. Masih normal, Pak. Masih normal, Pak. Minta maaf ka, Ma', ternoda ma'. Balassi. Tayang ma' Anca, kau tosseng ku panggil ketemu sama yang punya rumah. Yes, ada bos ka. Ada ini bos ka. Kenapa na rottasa' kamma ki, Bos? Habis ka dapat penghargaan, ka bagus sekali kerjaan. Ya. Kau berdua mau ko dapat bonus juga? Mau dong. Iya, iya. Itu masuk ko di pagar hitam ka di sana, iya, na tunggu ko yang punya rumah. Oh iya. Oke. Ayo deh. Sana, iya, kau dulu masuk. Iya. Makasih, Bos. Iya, makasih, Bos. Iya, iya. Yes, 1B. Bos. Ini rumahnya tadi. Ini kayaknya, iya. Pagar hitam. Pagar hitam, cocok mi. Bah, let's go. Masuk, masuk. Bos? 3 jam kemudian. Deh, bunga 1B didapat. Tapi tassatu-satu tusuk tadi. Ada, ada, ada. Lompona. Kita yang buai. Ada, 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 ada.